Si erkeleng ate perpulungen si kelengi Dibata, i ja i bas wari enda meriah ukurta erdandanken kempu, kempu beru Jawak si erjabu i bas paksa enda. Dibata tetap si masu-masu kam kempu kami, bage pe kerina kam, anak kami ras permen kami, mejuah-juah kam kerina, i bas kam pejabuken kempu kami enda. Kami bas tegun senina, la kami gedang ngerana man bandu, saja ngenca siangkan kam tetap i bas jabundu, gelah alu bage tetap kam ersekutu man Dibata, gelah Dibata tetap si masu-masu i bas jabundu, jabu si mbaru. E me kata kami man bandu kempu kami si njabuken bana i bas wari enda. Jumpa kam anak dilaki, jumpa kam anak diberu i tengah-tengah jabundu. Dibata si masu-masu kita kerina. Bujur. Jenda man bandu kam sukut Jawak mergana, selamat kam pejabuken kempu kami e. Kam pe ka, sehat kam man si ngajari kami. Sabna kam nari enggo kak si metuana e. Ai maka, man bandu kam permen kami, sehat kam, tabah kam menghadapi kerina kempu e si telu e, jenda enggo idah kami sikap kerina pengarak-ngarakndu. Ai maka, bage pe man bandu kam kerina keluarga Jawak mergana, idah kami sada pengodak, sada pengole kam kerina. Bage pe man kempu kami, Pebe, kam enggo erjabu ras Tepu mergana. Jenda kempu, adi enggo dahindu jabu Sitepu mergana e, adi ning kami nini bulangndu, jenda nentuken kegeluhen enda bas kam duana. Sabna maka bage ningku, adina meherga aku nindu, membangun rumah tangga nindu, kam duana e membangunsa. Aku membangun keluarga nindu, ertenah pagi kade-kadeta e kerina, idahindu, jenda enggo idah kami kemasyarakatenndu. Ai maka, jenda nari ku pudi, ku lebe, jilei kerina perdalinndu, ula kam rubat, sehat kam, jumpa pencarin kam, jumpa si nutu cimpa ras si nakih mayang. E me sura-sura kami, kami nini bulangndu. Ai maka kataken kami bujur man bandu, itenahkenndu kami, e me seninandu, e me kami si bebere Barus, si reh Talimbaru nari. Bas bena kata kami, kataken kami man bandu, selamat kam pejabuken anakta. Man bandu agi kami si beru Barus, bage pe man anak kami si beru Ginting, ras bebere kami Sitepu mergana. Erbi kam enggo ngaloken pasu-pasu bas Dibata nari, anakku. Mindo kami man bandu, i ja i bas wari pemasu-masun, bas wari si erbi, kai je pedah-pedah Dibata, aminna la gia kami erbi ikut masu-masu, anakku, kami pe enggo ikut masu-masu perjabundu. Gelah i bas kam manteki perjabun si mbaru enda, Dibatalah tetap si masu-masu perjabunndu. Gelah arah perjabun si manteki kam bas wari si sendah, Dibata tetap si bereken gegeh, kesehaten, kepentaren man bandu. Gelah kami pe kerina bapandu, mamandu, malem ate kami i bas kam manteki perjabun si mbaru, si enggo sahken i bas wari si sendah. Kam bas manteki perjabun si mbaru enda, Dibata si masu-masu perjabunndu. Bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Bujur.